ہانی ءَ گو روچ ہما شوم ات کہ پرمنی واستا آتکگ ات۔ روچ ہما شوم ات کہ پرمنی واستا آتکگ ات۔ چاکر ءِ شیہک چہ شکاراں برگشتگ ات۔ آ ہلاہوش و سرسریں تنا زرتگ ات۔ پرمنی آریپیں پت ءِ کلا آتکگ ات۔ ماری پہ کلانی کنیکی ءَ دیتگ ات۔ آتکگ چو منی نزیک و گورا اوشتاتگ ات۔ آتکگ منی نزیک و گورا اوشتاتگ ات۔ رہرئیں بوری گوں رکابیگاں داشتگ ات۔ پرمنی نازانی سرا تواری پر کتگ۔ بزاں زیادہ تنیگ ات کمکے آپی لوٹتگ۔ زیادہ تنیگ ات کمکے آپی لوٹتگ۔ چو منی پگرانی حیالاتا ہانیا گو کار کتگ۔ چو منی پگرانی حیالاتا کار کتگ۔ کدہی تاسی من چرا آپا پر کتگ۔ یا پیشوکی تاکی سربرے آپاں ایر کتگ۔ آپی گپتنت و من دپا گیگو گور کتگ۔ چمی پہ پیشا کپتگ ہنچو ہپ کتگ۔ چمی پہ پیشا کپتگ و ہنچو ہپ کتگ۔ آپی وارتگ و پہ مراگاہی ہوش کتگ۔ نوں منا شری ءِ سرا جست و پرس کتگ۔ آ منی نازانی سر و دیمی پاس کتگ۔ آ منی نازانی سر و دیمی پاس کتگ۔ آ نہیبانی مرکبا میدان گواز کتگ۔ ڈاڈر ماڑی ءَ ہساریں برجاں شتگ۔ آ نہیبانی مرکبا میدان گواز کتگ۔ ڈاڈر ماڑی ءَ ہساریں برجاں شتگ۔ آ شپا دراہیں نشتگ و پگری سوچتگ۔ گوشتی چاکر آ شپا دراہیں نشتگ و پگری سوچتگ۔ یہ دگہ روچا شومیں سازینی لوٹتگ۔ یہ دگہ روچا شومیں سازینی لوٹتگ۔ حال و احوالی درو ہمے ڈیکا داتگ ات۔ زیادہیں لبی و ملامی پرماتگ ات۔ زیادہیں لبی و ملامی پرماتگ ات۔ پرمنی آریپ گدامی رہ داتگ ات۔ سازیں گوں بوان گوں وت و ڈیکے نشتگ ات۔ جست و پرسی پہ محرمیں جاہاں گشتگ ات۔ جست و پرسی پہ محرمیں جاہاں گشتگ ات۔ حالی چہ کلانی درمگوریں کاڑاں گپتگ ات۔ چو ہما گوشتی، حالی چہ کلانی درمگوریں کاڑاں گپتگ ات۔ چو ہما گلی بمبئیں نوداں گوشتگ ات۔ ہانی دینار گوں مریدا پیوستگ ات۔ ہانی دینار گوں مریدا پیوستگ ات۔ ساست و بو و سیری پرداچ زرتگ ات۔ آ مریدا پہ شادہے روچاں آرتگ انت۔ آ مریدا پہ شادہے روچاں آرتگ انت۔ ہانی آریپیں پت و ماتی داتگ انت۔ وشی سازیں پہ ناکامیں دلے پاد آتکگ چدا۔ سازیں پہ ناکامیں دلے پاد آتکگ چدا۔ پاداں گراں بیتگ پرمنی چارکل ردا۔ جستی کد مارا پروتی راز مقصدا۔ گوشتی، جستی کد مارا پروتی راز مقصدا۔ گپتی منی دستا برتی مکل اندرا۔ گپتی منی دستا برتی ہانیا گو مکل اندرا۔ چو منا گوشتگ ہما سازیں سیہرا۔ جن تو منی سوجاں بگر شری سرا، بل مریدا تو بگر میریں چاکرا۔ سازینگ او جن تو منی سوجاں بگر شری سرا، بل مریدا تو بگر میریں چاکرا۔ راج سردار و 40 ہزار پوجے کنگرا، نامی مشہور مہ ہمو کنڈو کشورا۔ نامی مشہور مہ ہمو کنڈو کشورا، چو جواب ترینتگ ہما کلی درمگورا۔ آ وہدیگیں جنی چوک ہاں باز شیوار بیتگاں، پہمیدگیں مردم بیتگاں، نا پہتہ بیتگاں۔ اگہ مروچییں بیتیں ہما ساعتا سازین ہبریزو، بلے آیاں چہ عیب و تژن و شگانا ترستہ نا۔ گوشتی، راج سردار و 40 ہزار پوجے کنگرا، نامی مشہور مہ ہمو کنڈو کشورا، بلے چو جواب ترینتگ ہما کلی درمگورا، یہ ہبر عیباں پرمنی نازاکیں سرا۔ یہ ہبر عیباں پرمنی نازاکیں سرا، زیادہیں ظلمی یہ ربیز پما ظاہرا، تانہ و پولنگ کپن راجانی سرا، گوشتی گوں ہیبت و زبران بستگا ماہیں کوترا، گوں نہرانی بس۔ ہکلانی بس سازیں ہانیا۔ شاباش ترا با ہانی۔ گوشتی، زیادہیں ظلمی یہ روی پرما ظاہرا، تانہ و پولنگ کپن راجانی سرا۔ گوں ہیبت و زبران بستگا ماہیں کوترا، دار وتی گپان و چہ منی چارکلا درا۔ گوشتی پر منی واستا بومد ءِ دار و ڈنگرا، ہانیا گو پر منی واستا او سازین بومد ءِ دار و ڈنگرا، زیادہیں آسے کپتگ ات سازین ءِ سرا۔ زیادہیں آسے کپتگ ات سازین سرا، زیادہیں آسے کپتگ ات سازین سرا، من دلے ماری لیٹتگ۔ زیادہیں آسے کپتگ ات سازین سرا، من دلے ماری لیٹتگ زہری سرسرا۔ گوشتی گوں نازانی مزن نامیں کوترا۔ گوشتی گوں نازانی مزن نامیں کوترا، وعدہ و قول مارا گوں شاہیں قادرا، پر تئی واسطہ دور دیاں لوہیں ننگرا۔ ہمودا سازینا ہانی پاترپ دات۔ گوشتی وعدہ و قول مارا گوں شاہیں قادرا، پر تئی واسطہ دور دیاں لوہیں ننگرا۔ پگر من تاچیناں وتی عقل منترا، حیلہ و ٹگی و ہنر باز مئے گورا۔ یہ سازینا گونا۔ گوشتی حیلہ و ٹگی و ہنر باز مئے گورا، قول ترا بانور کناں گوں میریں چاکرا، یہ ربن تاریخ و بیان روز محشرا۔ قولیں ترا بانور کناں گوں میریں چاکرا، یہ ربن تاریخ و بیان روز محشرا۔ تن دو دہ روچ و پوریں ماہ گوستگ ات۔ تن دو دہ روچ و پوریں ماہ گوستگ ات۔ چاکر شیہک ہور گوں سازینا نشتگ ات۔ حال ہمیں ملک مردماں ہر جہ پروشتگ ات۔ گوں ہیبتان و جاڑو قولی گپتگ ات۔ من ہما نیلبومیں زرے توکا رپتگ ات، دیر نہ بیتگ و مدتے شریں گوستگ ات۔ گوشتی، دیر نہ بیتگ و مدتے شریں گوستگ ات، چاکرا چنگانی سہید رہ داتگ ات، شے مریدا کل دپا پتر کشتگ ات، ساز و سوزانی مجلس و دیوان مچتگ۔ گوشتی، ساز و سوزانی مجلس و دیوان مچتگ، شرط مریدا گوں چاکرا آ روچی جتگ، پر بلوچی وعدہ و لبز و قول کتگ۔ گوشتی، شرط مریدا گوں چاکرا آ روچی جتگ، پر بلوچی وعدہ و لبز و قول کتگ۔ روچ ہمائیں کہ شے مریدا اقرار کتگ، چاکرا نشتگ تہ ہما روچ یاد کتگ۔ گوشتی، روچ ہمائیں کہ شے مریدا اقرار کتگ، چاکرا نشتگ تہ ہما روچا یاد کتگ، آ سیتی چہ گورگیں کلا پاد کتگ۔ گوشتی، آ سیتی چہ گورگیں کلا پاد کتگ، شے دیوان و مجلسا چنگی سازتگ، شعری الہان و قصہ و داستان باز کتگ۔ گوشتی، شعری الہان و قصہ و داستان باز کتگ، کشی سازان و شین کن ماہیں کوترا۔ گوشتی، کشی سازان و شین کن ماہیں کوترا۔ گوشتی، گوں چنگانی دگا بازیں شاہرا، زیر وتی دادا و پادا چہ پلیں پترا۔ زیر وتی دادا و پادا چہ پلیں پترا، لانگو نالی ہر گورا چنڈینی سرا۔ لانگو نالی ہر گورا چنڈینی سرا، داد منا باز داتگ مزن نامیں چاکرا، گورتو لوٹاں ہانیا دینار دہترا۔ گورتو لوٹاں ہانیا دینار دہترا، تو وتئے گوشتگ اولی شرطاں پیسرا، ہر کسے سوالا بیایت منی شاہی کاپرا، جزماں کہ حالی کہ نہ رو ہشکیں چادرا۔ جزماں کہ حالی کہ نہ رو ہشکیں چادرا، یا بر وتی لبزا جار بکن ملکا ظاہرا، یا بدے ہانیا دینار دہترا، مارا رہ داتگ آ مزن نامی چاکرا۔ گوشتی، مارا رہ داتگ آ مزن نامی چاکرا، شے مرید مجبور بیتگ وتی موجیں ہاترا، من نیاں نامردی وتی قولانی سرا، زاناں کہ دیم داتگ چہ منا ماہیں کوترا، سو منی دستئے پل کتگ میریں چاکرا۔ گشتی، زاناں کہ دیم داتگ چہ منا ماہیں کوترا، سو منی دستئے پل کتگ میریں چاکرا۔ بلے عرض منی یہ شیں گوں جہانداریں قادرا، بلے عرض منی یہ شیں گوں جہانداریں قادرا، شے مریدا گوا۔ گوشتی، عرض منی یہ شیں گوں جہانداریں قادرا، لانگو و چنگانی سعید گوں چوک و مادرا، وشی و سیرلاپی مگندید ہچبرا۔ بارے مہ بڈا بات تچان تانکہ محشرا۔ گوشتی لانگو و گوشتی، لانگو و چنگانی سعید گوں چوک و مادرا، وشی و سیرلاپی مگندید ہچبرا، باری مہ بڈا بات تچان تانکہ محشرا، چوک دہ چوک زاتکا منندید وشدلا، لنکہی نانا دائما باتید مبتلا۔ منتواروں۔ یہ ہیں ہانی دینار شعر، اولی شعر انشی۔ ہمودا کہ میر چاکر چہ شکاراں چہر کنت و روت و سری دینار لوگ دپ کپیت، تنیگ بیت، اودا آپ لوٹیت۔ ہانی مات و پت لوگا اودا نبنت، ہچ کس نبی۔ گڑا ہانی وت چہ لوگا در رایینیت و چاکرا کدہی تاسی زیریت و آپی بارت و دات و ہمدا چاکر ہانی گندیت و گڑا یہ قصہ ہمدا شروع بنگیج بیت۔ گو ہانی گندگا کہ چاکر ہانی گندیت و ڈیک وا گو ہانیا۔ شمئے کستر بشیر بلوچ چہ بخش آہران۔ یہ اہدی شعریت، داستان و قصہ یت اہدی بلوچانی ما ونت، انشاءاللہ کہ شمارا دوست و پسند بیت۔ مریدا گو جی کعبۃ اللہ کپوت، جی کعبۃ اللہ کپوت، بیا منی وشیں رسالتاں بزیر، روبند و نقشیں کاگداں، بندش مہ سبزیں بانزلاں، بال کن گوں نوداں ہمرواں، زیر و برش گوں دیرواں، اودا گما و ڈیرواں۔ وڈیرو کماشان گوشی مستریں مردمانا، گوشی پلانی وڈیرویں مردمے، کماشیں مردمے۔ زیر و برش گوں دیرواں، اودا گما وڈیرواں، بل و برو من ڈاڈرا، من سیوی کوٹے سرا، گندئے تو میریں چاکرا۔ من سیوی کوٹے سرا، گندئے تو میریں چاکرا، رند نشتگ و شرط جننت، شرطاں کلاتان جننت، جاڑو جلب کولے کتگ۔ جاڑو جلب کولے کتگ۔ مردی منی ریشاں بگیپت، ریشے عوض مردا کشاں۔ میر ہیبتانا کول کتگ۔ میر ہیبتانا کول کتگ، لوکی منی بگا کپی۔ کولیں پدا لوکا نبارت۔ لوک ہما تمام دپین و نریں ہشترا لیڑہ بگوشنا لوک، لیڑہ لوک۔ اگہ دنتانی نکتہ کسانیں نریں ہشتر گوشنتی کواٹ۔ ہر وہد کہ دنتانی کتو بارا تمام بیتو گڑا گوشنتی لوک، لیڑہ۔ لوکی منی بگا کپی، کولیں پدا لوکا نبارت۔ میر چاکرا داتگ جواب، رندانی دیوان و درا، یشیں منی کول و بنا۔ من ننداں ہمے درچکے بنا، کہیر پٹکیں سایگا، اگہ مردے ببریتی بنا، کولیں کہ پاد نیایاں جاگہا۔ شیہ زانگا رد کپتگ ات۔ آیاں کول کو، شیہا ہم بیچارگا گو، منی بدلی ات و گریب سادہ یا نہ بی عقلی گوشتی، من ہم کولے کنو۔ دیوان نہ، دیوانا مردم نوشی کہ مردا پہ دیوان بجن، جنا پہ جن و مردا پہ دیوان۔ شیہ زانگا رد کپتگ ات، یشی منی کول و بنا۔ پنجشنبہ صحب سرا من مسجدا واناں نماز۔ کسی دادا بلوٹی چہ منا، من دادنا بند نباں۔ من دادنا بند نباں، سوبی کتگ میریں چاکرا۔ لوٹاتی چنگانی سئیت، چنگا بزیر گوں نگدہاں، تاب دئے تلاہیں گروہگاں۔ پنجشنبہ صحب سرا، شیہ مسجدا وانی نماز، دادا بلوٹ چہ شے مرید۔ دادا بلوٹ چہ شے مرید، شیہا سلام گردینتگ ات۔ تن لانگو چنڈیناں سرا، نالنت و کشاں زیمراں۔ جستی بگپ چہ لانگواں۔ جستی بگپ چہ لانگواں، چہ لانگو و لوڑیچہاں کہ دادا بلوٹت چہ منا۔ آ لانگواں داتگ جواب۔ آ لانگواں داتگ جواب۔ لانگو ہما چنگجن و شہرجن و سازجن و لوڑیگان گوشن لانگو نہ۔ آ لانگواں داتگ جواب، شیہ تو دادنی مردے نہ ئے، داداں ہما مرد دیاں کہ پیریں پتاں داد داتگاں، داد داتگ و بخشاتگاں، ما لوٹیں دنانی ہانکا۔ ما لوٹیں دنانی ہانکا، تئی مسک و زبادیں بانکا، آ ہورانی بے عیبیں گلا، شیہا جواب گردینت پدا۔ شیہا جواب گردینت پدا، او لانگو و لوڑیچہاں، من ہانیا دات نباں۔ من ہانی منی دستا در انت، منی دشتاری نامی پر انت۔ منی ناکوگ سولیں دہتر انت، منی ناکوگ سولیں دہتر انت۔ پدا لانگواں داتگ جواب، پدا لانگواں داتگ جواب، شیہ تو دادنی مردے نئے، تو وت ترئے دادان گرئے۔ شے مرید شگان جنگ گوشتی، تو وا شیہی پنڈوگری پنڈگ کنئے، میتگاں بازاراں تران گردانئے، تو کو دادنی مردی، ہمے شگانا شیہ سود کنا۔ پدا لانگواں داتگ جواب، شیہ تو دادنی مردے نئے، تو وت ترئے دادان گرئے، مہ میتگاں چنڈ گرئے۔ مہ میتگاں چنڈ گرئے، مہ مسیتاں بانگ دئے۔ دادانی لائق بلے میر چاکر انت۔ دادانی لائق چاکر انت۔ تو بیا مئے کلانی دپا، داداں بدنت یکے ترا، بس انت ترا دہ محشرا۔ شیہا حیال کو مہ دلا۔ نی شیہا حیال کو مہ دلا۔ نئے منی چماں دیتگ ات۔ گوشتی، نئے ہانی منی چماں نہ دیتہ، اگاں کہ باریں سبزلے یا گورگے چہ پیمینے، بلی دیونی گوشتی، یہ نام پچی ایر بیت و من بد قول و بد لبز بوناں۔ شیہا حیال کو مہ دلا، نئے منی چماں دیتگ ات کہ سبزلے یا گورگے، ہنچو کہ ملکی مردمے مٹی رسی باندا منا، پرچے وتی لبزا وراں پیریں پتا بدنام کناں۔ پرچے وتی لبزا وراں پیریں پتا بدنام کناں؟ یلانی کو دہ سیبرا۔ جستی گرت چہ مادرا، چہ مات و آریپیں پتا۔ لانگو شتن دینار گورا، توارش کتگ پہ مادرا، پہ مات و آریپیں پتا۔ پہ مات و آریپیں پتا کہ ہانی مرید بکشاتگ ات، ماتا جواب گردینت پدا۔ ماتا جواب گردینت، پتا، دینار ہانی مئے دستا شتگ، ہانی گوں دستے لانگواں، ہانی گوں دستے لانگواں، یا برکہے داتی سرا، شریں لباسے مہ گورا، رکشی چو ماہا چاردہا۔ ہانی جواب گردینت پدا۔ ہانی جواب گردینت پدا، او لانگو و لوڑیچہاں، یک ساعتے بوشتت ادا۔ من شیہا رواں زیارت کناں، زاناں مئے گڈی نوبت انت۔ ہانی آئی وہدیگا گوشتی، بل کہ من بروں شیہا گندوں و مئے آہری دیداریں گوشتی۔ من شیہا رواں زیارت کناں، زاناں مئے گڈی نوبت انت۔ منی وازدادی نامی پر انت۔ وازدادی ہما دشتاری، مستری۔ گوشتی، منی احتیار پیشا ہمائی دستا بیتہ، منی دشتار بیتہ، من شے مرید دشتار بیتگوں۔ ہانیا گو من شیہا رواں زیارت کناں، زاناں منی گڈی نوبت انت، منی وازداری نامی پر انت۔ ہانی شتگ شیہے گورا، برکہ چہ دیما دیر کتگ، او شے مرید، او شے مرید۔ نی شے مریدا ہوش و سار کو، تہ برکہی دیما دیر کو ہانیا، نی زانتی کہ منا سیاہا وارتہ ہما نیکی ہبرے نہ؟ نی شیہا زانت کہ منا سیاہا وارتہ، ہانی چہ منی دستا شتہ۔ ہانی شتگ شیہے گورا، برکہ چہ دیما دیر کتگ، او شے مرید، او شے مرید، کسا چوشیں کار نکرت۔ مرد پہ وتی وژنامیا، مرد پہ وتی وژنامیا گنج و دگہ مالاں دینت، کس آہو پریں دوستا ندنت۔ کس آہو پریں دوستا ندنت، زاناں ترا منی حق گرنت۔ زاناں گوشتی ترا منی حق گرنت۔ ہانیا گوشت شے مرید نہ؟ گوشتی، کس آہو پریں دوستا ندنت۔ زاناں ترا منی حق گرنت۔ چمی بکپتن پہ ہانیا۔ چمی بکپتن پہ ہانیا، ہانی چہ ماہا شرتر انت۔ شیرا دگہ گج و کپی۔ ہانی چہ ماہا شرتر انت۔ شیرا دگہ گج و کپی۔ گج یا ہما گج، ہما کپ و گج گوشی نہ؟ ہانی چہ ماہا شرتر انت۔ شیرا دگہ گج و کپی۔ ہانی چہ روچا شرتر انت۔ ہنچو سہیل بانڈم انت۔ کولوائی کمیرے لوٹہ۔ گوشتی، ہانی چہ روچا شرتر انت، ہانی چہ روچا شرتر انت، ہنچو سہیل بانڈم انت۔ کولوائی کمیری لوٹتا۔ گلہ کشین دراجیں کمیر، کولوائی کمیر گوشی۔ ہنچو سہیل بانڈم انت، کولوائی کمیری لوٹتا۔ ہپت منوی آسا جتگ، 77 داگی کتگ۔ و ہما کمیرا شے مریدا وتا داگ کو رندا نہ؟ دراجیں کمیری زرت و وتی داگ کت۔ گوشتی، چمی بکپتن پہ ہانیا، ہانی چہ ماہا شرتر انت، شیرا دگہ گج و کپی، ہانی چہ روچا شرتر انت، ہنچو سہیل بانڈم انت۔ ہانی چہ روچا شرتر انت، ہنچو سہیل بانڈم انت۔ کولوائی کمیری لوٹتگ، کولوائی کمیری لوٹتگ، ہپت منوی آسا جتگ، 77 داگی کتگ، 77 داگی کتگ، من بند و بوگانی سرا، من بند و بوگانی سرا 77 شعری جتگ۔ منتواروں یہ ہاں شے مرید شعر۔ رند چشیا کہ ہانی چہ شے مرید دستا شت و چاکرا ہما لوڈیگ و لانگو دیم داتنت و شیہا بازی وارت و ہانی بخشات پہ میریں چاکرا، پہ لانگو۔ منتواروں، سلامت بات شمے کستر بشیر بلوچ چہ بخش آہوران۔ مریدا گو مکہ دربند کپوت کوکواں مکن۔ مکہ دربند کپوت کوکواں مکن۔ نالگ و پریاتاں گورمنی بالادا مجن۔ دوشی تو درنگا وشگوشیں کوکوی کتگ۔ دوشی تو درنگا وشگوشیں کوکوی کتگ۔ تو منی موجیں دل گمانی ولا کتگ۔ سر منی شیداہیں پہ ما گندیم گونگا۔ گندیم گونگ ہما زرد رنگ، گورگ رنگ گوشانا۔ گندم رنگ، چونکہ گندم زردیں نہ۔ گوشتی، تو منی موجیں دل گمانی ولا کتگ، سر منی شیداہیں پہ ما گندیم گونگا۔ چاکری دوست و ماڑی لڈوکیں گلا، پہ حقیں دشتارا کہر دریایا کپتگاں۔ مریدا گو پہ حقیں دشتارا کہر دریایا کپتگاں۔ مزری لنجیں کپتگ و ہپ پشتی شتاں۔ ہمراہ منی میا و قرآن وانیں عالماں۔ ہمدلیں میا مشپی پاساں جست کناں۔ شے ترا چونیں تو زیادہیں اوپاراں جنئے؟ اوپارگ و اوسارگ ہما پریات کنگ گوشاں۔ شے ترا چونیں تو زیادہیں اوپاراں جنئے؟ وہد و بے وہد چو کودکی اومان کنئے۔ چو کسانی چوکا گوشتی تو یاد کنئے نہ، اومان کنگ ہما یاد کنگ گوشی، وہم کنگ گوشی۔ شے ترا چونیں تو زیادہیں اوپاراں جنئے، وہد و بے وہد چو کودکی اومان کنئے، وپتگیں وابا مشپاں دنتاناں درشئے۔ گوشتی، تنگدلاں من کہ چاکرا کاٹارے جتگ۔ شیہا گو تنگدلاں من کہ چاکرا کاٹارے جتگ۔ چاکری کاٹار منی دلے پھلا لگتگ۔ ٹپ روپوشاں کہ بے قراریں درد کناں۔ ظاہرا بیتاں محرماں درمان کتاں۔ شیہا گو اگہ من ٹپ ظاہریں ٹپ بیتیناں، من داتاں یا محرمیں مردمے درمان کتاں، بلے من ٹپ اندریں ٹپاں، چیریں ٹپاں، ظاہریں نیاں کہ گمگماریں درد کناں، ترندیں درد کناں، گرانیں درد کناں۔ گوشتی، ٹپ روپوشاں کہ بے قراریں درد کناں، ظاہرا بیتاں محرماں درمان کتاں۔ بلے اندریں ٹپاں کہ گمگماریں درد کناں، پہ شمئے زہمیگ و دوایاں دراہ نباں۔ ٹپانی درمان ہانگلے پلیں کندگاں۔ شیہا گو ٹپانی منی درمان ہانگلے پلیں کندگاں۔ منی ٹپانی درمان ہانگلے پلیں کندگاں۔ لنکوکے مندریکی ملمنانی محرماں۔ ہور کہ مورشنزاں ہانگلے ارساں ترونگلیں۔ ہور کہ مورشنزاں ہانگلے ارساں ترونگلیں۔ لرد و نوکا منی گلے بوان سایتگیں۔ آ گروکا کہ دوشی مہ سرکورا جتگ۔ آ گروکا کہ دوشی مہ سرکورا جتگ۔ آ گروکا کہ دوشی مہ سرکورا جتگ۔ من دلا زاناں مرچی چاکرا دعوایے کتگ۔ زور منا مان نیست کہ چاکری کوٹا جنگ کناں۔ کوٹی پروشان و ہانگلا دست وت کناں۔ وعدہ و قولیں ہبرا زرشانی کناں۔ وعدہ و قولیں ہبرا زرشانی کناں۔ وابئی مہ کرسی و تلاہیں تحتئے کناں۔ وابئی مہ کرسی و تلاہیں تحتاں کناں۔ پکگیں امبی وتی دلئے پشتئے ایر کناں۔ مریدا گوں گوشتی، ہانی چو پکگیں امبے. گوشتی، ہانی چو پکگیں امبے وتی دلئے پشتا ایر کناں. کالگاں چوسان و دلئے زنگاں دیر کناں. او کپوت ترا چینکاں مہلبیں گندیم آں دیاں. او کپوت ترا چینکاں مہلبیں گندیم آں دیاں. او کپوت ترا چینکاں مہلبیں گندیم آں دیاں. یک برے نال و چاڑ دئے منی جوشانی دلا. یک برے نال و چاڑ دئے منی جوشانی دلا. زیر سلامان و تو برو پرمان خدا. سربرا آزمان و چیرگا نیلبومیں زریں. گوشتی، سربرا آزمان و چیرگا نیلبومیں زریں، سربرا آزمان و چیرگا نیلبومیں زریں، سستگیں جمپے نیست وتی بالاں دم دیاں۔ گوشتی، سستگیں جمپے نیست، سستگیں جمپے نیست وتی بالاں دم دئے، زامریں درچکے نیست شپے شپ درنگے گرئے، وہد و بے وہدا من تیابی کرے روئے، ودا شپ درنگا ہمبوئیں درچکے شر گرئے، من وتی دوستیگے نشانیاں ہم دیاں۔ گوشتی، من وتی دوستیگے نشانیاں ہم دیاں، ٹیٹلیں آسکے گوں گوہاراں ہور نبیت، تلی کرگوشکے مسری سرتلاں چریت۔ گوشتی، ٹیٹلیں آسکے گوں گوہاراں ہور نبیت۔ ہانی گوشی مرید دانا۔ گوشتی، ٹیٹلیں آسکے گوں گوہاراں ہور نبیت، تلی کرگوشکے مسری سرتلاں چریت، کوہسری کبگے چو سبک گاماں ایر کنت۔ گوشتی، کوہسری کبگے چو سبک گاماں ایر کنت۔ ٹیٹلیں آسکے گوں گوہاراں ہور نبیت، تلی کرگوشکے مسری سرتلاں چریت، تلی کرگوشکے مسری سرتلاں چریت، کوہسری کبگے چو سبک گاماں ایر کنت، نیادی چہ نیاداں یک گوہارے سنگین ترین، نیادی چہ نیاداں یک گوہارے سنگین ترین۔ کلی چہ گوہارانی کلاں ہم گستہ ترین۔ کلی چہ گوہارانی کلاں ہم گستہ ترین۔ دیدگاں شانک دئے ڈاڈر و سیبی پدرین۔ گوشتی، دیدگاں شانک دئے ڈاڈر و سیبی پدرین۔ یعنی ظاہرین ڈاڈر و سیبی نا، ملک نام تا۔ گوشتی، دیدگاں شانک دئے ڈاڈر و سیبی پدرین، بانزلاں ایر دئے نند منی شاہی کاپرا۔ بانزلاں ایر دئے نند منی شاہی کاپرا۔ منی بارگیں بور بستگ گوں رکشی کرگا۔ منی بارگیں بور بستگ گوں رکشی کرگا۔ یک برے بوجی سیل کن ڈال و گردنا۔ یک برے بوجی سیل کن ڈال و گردنا۔ ڈال گردین یعنی ہما زنڈیں گردین، نہ؟ پزوریں ولاک زنڈیں گردین گوشن ڈال گردین۔ گوشتی، منی بارگیں بور بستگ گوں رکشی کرگا، یک برے بوجی سیلی کن ڈال و گردنا، شانہ و تیمار انت بور منی بازیں سربلند، منی تیگ سپاہانی درتکگ گوں لوہیں اسپرا۔ منی تیگ سپاہانی درتکگ گوں لوہیں اسپرا، کشی چہ جتکا سیلی کن آپ و جوہرا، کشی چہ جتکا و سیلی کن آپ و جوہرا۔ جوہرداریں تیگی گوشتی منی تیگ نہ؟ منی تیگ سپاہانی درتکگ گوں لوہیں اسپرا، کشی چہ جتکا و سیلی کن گوں آپ و جوہرا۔ اگہ سیکرا زاگی داتگ مہ الماسیں زہاں، گڑا ہانی امیدواریں مرتگیں مردانی گماں۔ زنگ و موریکاں گپتگ مہ برچانک و رہاں، بزاں ہانی بیحالیں چہ منی گم دوستیں سرا۔ گوشتی بزاں ہانی بیحالیں چہ منی گم دوستیں سرا، وش و وژوابیں گوں مزن نامیں چاکرا۔ وش و وژوابیں گوں مزن نامیں چاکرا، چاکر و ہانی وپتگاں یک تحت سرا، بلے چاکرا رد دئے نندی مہ تحت پادگا سک۔ گوشتی چاکرا رد دئے نندی تحت پادگا سک، منا ولی ناگہاں دردی کپیتی مہ سرا، لنککی گوشتی، لنککانی چوم جن چہ وابا آگہ بی، گوشتی، لنککانی چوم جن چہ وابا آگہ بی دوست منی۔ اگہ ترا پرسی بگو، اگہ ترا پرسی بگو، من کایاں چہ دوریں عاملاں، یعنی ہلکہاں نہ، اطرافاں، ہند و دمگاں۔ گوشتی، اگہ ترا پرسی دوست منی، بگو من کایاں چہ دوریں عاملاں۔ بانزل منی نمباں کہ زری لہڑاں گپتگاں، چم منی سہراں سئے شپیں بیواب بیتگاں۔ گوشتی، چم منی سہراں سئے شپیں بیواب بیتگاں، تپتگیں ارسی مہ انارکاں جہلاد بیاں۔ گوشتی، تپتگیں ارسی مہ انارکاں جہلاد بیاں، نگرہیں چمبا چیر دئے و ارسانی بگر۔ گوشتی، نگرہیں چمبا چیر دئے و ارسانی بگر، تپتگیں ارساں میل گلے دیما رنگ چناں۔ گوشتی، تپتگیں ارساں میل گلے دیما رنگ چناں۔ ارس سوچاکاں منی گلے گلاں ٹپ کناں۔ گوشتی، ارس سوچاکاں منی گلے گلاں ٹپ کناں۔ گل ہمے گبان گوشن، گچان گوشن، گلیگان۔ گوشتی، او منی قاصد، او مرگ تہ ودان کہ روئے، ہمے ارساں کہ چہ منی گلے چمان رچاں، ہمے ارساں ہم میل، ہمے ارساں ہم بگر میل کہ منی گلے گل و گب و گچان رچاں کہ ٹپ شکناں گوشتی۔ مرید ءَ گوت، انچو داگ ات چہ ہانی درداں مرید۔ منتواروں، سلامت باتت۔